Laikra nani, naiwa ba Wednesday, enero 31. Wan lesanka lalkika brisa: Witin ai pramiska ba auya tiwan sa or dan yus munras sa, alki daukras sa ki? Yawan naiwa wan tekska sakisa Lawana ulbanka 77 ba. Yawan kaikisa borska 20 brisa. Kuna ba wina yawan bors kum baman aisi kaikaisa. Kaisa, kuna ba aisi kaiki bara man nani kumi bani ansika yaram kabia, makabanka kum bara sa. Dia eksperienska ku luisa naha Lawanka bukka wauhkataya aiulbrika ba? Saptika 77 ba ya ulban, ulban sa Asaf. Baha ba kaisa yawan wan sinskara bri kaia, kan aima manis yawan lukisa Lawana nani wauhkataya ba Debit baman ulban, apia. Debit ulban, kuna aiulbra nani wala sin bara sa. Moses nina sin bara sa, Kore luhpia nani sin takisa, Asaf takisa, bara baha ba yawan kumi bani wan kupia krauki kaia sa. Ok, muihki laikra, kaisa wan borska yang wiri bors pas ba aisi kaikaisna. Kapu, yumhpa ba kat aisi kaikaisna, naku wisa: Bili baikra wal yang Dawan ra winri an Dawan ba walan. Dawan ra winri an witin ba walan. Yang Dawan ra plikri, yang rayakira wirka or sari laka or panis laka bri kapri taim, tihmia nani ra takaskras kira witin ra mihti bukri kan. Kan yang solki ba maisa nikanka ba briras kan. Kupi krawan Dawan an daira walri yang rayakira kangban kan. Yang winri taim, yang latwanki ba fil munri taim, yang spiritka ba kauhwi kan. Ba wina borska wala nani man nani aisi kaiks, prana sa, muihki laikra nani, naha yawan stadi taki auya ba. Kuna diara kum yawan ta krikaia dukiara, muihki laikra nani, Lawana 77 ba ta krikisa makabanka kum Dawan ra daukisa ai wirka ai latwanka ba wina. Baha luan dia ai kupia kraukaia ba dukiara wan aisisa. Lawana ulbanka 77, 1 ba wina 6 ba kat. Lawana aiulbra ba witin ba ai rayaka aiska witin nani, witin ba sin sarka laka brisa baku Dawan ra aisisa. Witin swiras sa ai maisa nikbia ini upla bui, dis bila kaikisa maisa nikanka ba Dawan wina balbia. Diara tara, muihki laikra nani, maisa nanikra laka or bila kau prana ba yawan wan Dawanka wina balisa. Baha ba klir sa, Baibil yawan stadi muni taim kaikisa, muihki laikra nani. Kuna baha tilara kupia kraukaia ba, witin Dawan dukiara ai kupia kraukuya taim wisa sin 77:3 bara wisa: Yang Dawan kupi krawan an yang ba ini kapri, bara baha borskara wan marikisa. Bara makabanka kum yawan daukbia kaka, nahki sip sa ki Dawan dukiara wan kupiara or wan sinskara aula taim yawan rayakara sarka balaia or wirka kum? Makabanka nani tara kum bara sa daukaia baha wan sinskara aula taim. Lawana ulbanka 77, 7 ba wina 9 ba kat man aisi kaiks. Yawan makabanka kum daukaia ba: Dawan ba chens takan sa ki? Dawan ba sip sa ki ai datnika nani o ai pramiska daukan ya ba kulkras swiaia or alki ai makaisa ki? Baha ba yawan nani kumi bani wan kupia kraukaia sa. Kuna diara kum klir kaia ba, muihki laikra nani, Dawan ba naiwa kat chens takras. Sin Dawanka Adan an Ib ra paskan Dawanka, sin Dawanka Iden garden ra bara kan ya ba, sin Dawanka Israel kiamka nani ra ta brin ya ba, sin Dawanka Testament Raya ra aula taim disaipel nani ta brin ai warkka daukan ya ba Testament Raya ra, sin Dawanka man nani yang Dawanka sa, muihki laikra nani. Aisi kata baku, samtaim kaikisa sin Dawan ba diara daukras baku. Lawana aiulbra nani ba ai dara walan. Samtaim Dawan ba diara daukras, walras baku, ansika yaras baku ai pura sunra nani ba ra. Kuna yara wata Lawana aiulbra nani ba yara wih wiata, yara wih winan, yara makaban. Paskanka kum ra apia, muihki laikra nani, witin ai Dawanka ra makabia kauhwan, winan. Kan baha heben wina sika ansika balna, muihki laikra nani. Baha bila kaikanka ba wan marikisa Lawana aiulbrika witin bri kan ya ba. Baha ba klir bara wan marikisa, muihki laikra nani. Samplika nani kumkum yawan sip sa kaikaia. Lawana aiulbra ba witin nani sor sa Dawan ba ra witin kasak luki ba an sorka laka witin bri ya ba. Kasakka laka Dawan ra mangki bri ya ba bila walara. An baku sin sat kasak lukisa Dawan ba chens takras ba. Sin Job ai kasakka lukanka papaskra ra mangki bri kata baku, Lawana aiulbra ba witin ai bila kaikanka aiska Dawan ra mangki brisa. Ai kasakka lukanka aiska Dawan ra mangkan sa. Ansa walara wabia ki? Sin Pita aisata baku, Dawan Jisas Kraist ra wiata baku: Ansara wamna ki? Man baman rayaka bila brisma na. Baku sin sat aiulbra nani ba witin nani Dawan ra winanka dauki kan. Sin nawi kara yawan wan wai tiwbia ra stadi taki aula ba baku, dia trabilka nani paniska laka bri kan, kuna witin nani ba winanka Dawan ra dauki ba alki bri kan. Lawana aiulbra nani ba witin nani kasak luki kan Dawan ba param takisa. An baku sin sat taim nani kum kumra mebi ansika yaras talia sa. Kuna baha tilara witin nani mayunra yabisa Dawan karnika ba dukiara. Ria luki kaiks, muihki laikra nani. Taim nani luan ra nahki natkara Dawan ai warkka daukan man rayakam ra. Nahki sip sa baha ba help mai munaia, baha raitka ba help mai munaia, naiwa taimkara mebi taim kum saura ku luisma ba? Baha ba luki kaikram kabia an ansika yaram kabia. Ambia tiwbia ra taim luan nani ra Dawan nahki ai warkka daukan man rayakam ra. Nahki tam brin. Kuna naiwa ba mebi man pyua trabil nani kum brisma. Sari laka kum, wirka kum mebi brisma. Kuna baha luan taimka luan nani ra nahki help mai munan ba baku, baha ba sip sa tam baikaia. Ria luki kaiki, ansika yaram kabia. Dawan kumi bani ra bles wan munan kabia.